ꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓥ ꓪ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓵ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓳ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓛꓳ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓔꓶ ꓦ ꓔꓴ ꓟ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓶ ꓦ ꓪ ꓡ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓶ ꓡ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓔꓶ ꓟꓲ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪ ꓟ ꓠꓯ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓦ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓖꓶ ꓙꓲ ꓡꓳ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓡ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓔꓶ ꓟꓲ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓪ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓔꓶ ꓟꓲ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓙꓽ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓬ ꓑꓳ ꓟ ꓗꓷ ꓪ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓢꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓪ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓧꓪ ꓩꓴ ꓥꓪ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓔꓲ ꓐꓹ ꓐꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓡꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓔꓱꓹ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓮ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓲ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓙꓲ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓙꓲ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓽ he is a good person ꓥꓳ ꓠꓯ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓳ ꓙꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓡꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓤ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓽ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓫꓱꓽ ꓫꓱ ꓕꓽ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓙꓲ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙꓽ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓟꓽ ꓟ ꓜꓲꓽ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓫꓬꓼ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓚꓳ ꓟ ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓙꓽ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓙꓽ ꓘꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓯ ꓙꓽ ꓘꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓬꓼ ꓔꓶ ꓦ ꓛꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓬꓼ ꓟꓶ ꓙꓲ ꓔꓲ ꓥꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓙꓽ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓙꓽ ꓪꓵ ꓙꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓬ ꓑꓳ ꓗꓷ ꓦ ꓟꓬ ꓑꓳ ꓐ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓗꓷ ꓦ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓮꓸ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓑ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓟ ꓗꓷ ꓦ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓥꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓡꓳ꓾ ꓙꓽ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓧꓪ ꓩꓴ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓐꓲ-ꓡꓲ-ꓩ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓐꓲ-ꓡꓲ-ꓩ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓚ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓥ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓥ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓡ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓥ꓾ I believe in Jesus ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓽ I believe in God ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓪ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙꓽ ꓪꓵ ꓙꓲ ꓪꓴꓸ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓙꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓙꓽ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓪ ꓐꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓽ꓿ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓫꓬꓼ ꓔꓲ꓾ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓔꓶ ꓦ ꓔꓴ ꓕꓲ ꓫꓬꓼ ꓔꓲ꓾ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓫꓬꓼ ꓔꓲ ꓣꓱꓽ ꓪ ꓡ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓯꓼ ꓔꓲ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓣꓱꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓔꓳꓸ ꓫꓬꓼ ꓟꓯꓼ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓖꓪ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓔꓳꓸ ꓫꓬꓼ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ ꓐ ꓮ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓡꓰ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓔꓯ꓾ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓥ ꓠꓬ ꓔ ꓬꓰ ꓓꓻ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓬꓲ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓪꓴꓸ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓔ ꓬꓰ ꓡꓳ ꓟ ꓗꓷ ꓔ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓛꓳ꓿ ꓮ ꓡ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓪꓴꓽ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓔꓵꓸ ꓔ ꓔꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓘꓳ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓪꓴꓽ ꓓꓯ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓥ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓔ ꓬꓰ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟ ꓟ ꓗꓹ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓠꓲ ꓠꓲꓸ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓟꓬ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓡꓳꓸ ꓐꓲˍ ꓟ ꓟꓽ ꓓꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓡꓳꓸ ꓐꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓛꓳꓽ ꓡꓯ꓿ ꓐꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓯ ꓐꓽ ꓬꓲ ꓐꓲ ꓮ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓢꓲ ꓜꓲˍ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓟꓽ ꓜꓲˍ꓿ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓜꓲ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟ ꓠꓲꓸ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓖꓲ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓳꓸ ꓐꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓠ ꓥ ꓬꓲ ꓜꓲˍ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓡꓳꓸ ꓐꓲˍ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓐꓳˍ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐꓽ ꓬꓲ ꓐꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓮ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓟ ꓓꓰ ꓡꓳꓸ ꓐꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓻ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓻ ꓢꓻ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓲꓻˍ ꓓꓴ ꓟ ꓓꓰ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓐꓽ ꓬꓲ ꓐꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓜꓲꓻˍ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓟ ꓗꓷˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓮ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓮ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓥꓳ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓳ ꓫꓬ ꓟꓬ ꓙꓳ ꓐꓷ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓬ ꓟꓬ ꓙꓳ ꓐꓷ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓮ ꓟꓬ ꓙꓳ ꓥ ꓖꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓟꓶ ꓪ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓓꓳ ꓫꓬ ꓚ ꓠꓴ ꓫꓬ ꓬꓲ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓓꓳ ꓫꓬ ꓙꓳ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟ ꓚ ꓠꓴ ꓫꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓳꓹ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓓꓳ ꓫꓬ ꓙꓳ ꓙꓳˍ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓟꓯꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓟꓯꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓟꓯꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓪꓰ ꓓꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓬꓹ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓟ ꓙꓳ ꓞꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ See you next video.